او یو کے جنی۔ بازار ئے۔ او بازار ئے۔ اچھا، منی مولا نشتہ نہیں، منی نکاح پر دیر کی۔ کینے تو کم چو چلا جاپی رنگا۔ اے مئے جاگہ یار روچیگیں۔ جب نندہ مرچی ما ایسر نشتہ، روم ءَ پچ کتا نشتہ، ماشاءاللہ۔ سلام، امید شما وش جوڑ برابر ئے۔ مرچیگی ولوگ اچ، مطلب اچ ولوگ نہ، چہ سرے پہ نہ پادے پہ، بے سر و بے دم، بے پادے ولوگ ئے۔ بچارتے شما ہم انجوائے کنے۔ چینل سبسکرائب کنے، لائک کنے، کمنٹ کنے، شیئر کنے، شنگ کنے۔ سنگتاں ششا۔ ہاں، ہاں، بس۔ کچھ کلپیں، کہیں دگہ کچھ کلپیں۔ بس سمبا سمبا سمبا۔ اے تربت مین بازار ئے، اے وڑ ءَ ظاہر ئے۔ دیم تر کم گڑی چوک۔ سک رشی رشی ئے، بنیاد پر مکم بات بات غلطی ہم سکتا۔ آؤ۔ یعنی تمہارا جاتی ہے، تھوڑی غلطی کچھ کہیں۔ تو پھر ادا کوئی کچھ نہیں۔ کوئی کچھ نہیں۔ کو بازار ئے؟ کو بازار ئے۔ ایسے رستہ متا۔ آؤ، اے ایسے گپا۔ وشی میں سخت مہنگا ئے، چارجر، اے منی کلا آئی فون ئے نا؟ آؤ۔ سخت خطرناک ئے چارجر نا۔ شب پورا کراچی ماشاءاللہ یا کہ آؤ۔ 8000، 9000۔ ہم اے 3500، 5000 ئے۔ اے ہوتا نمبر ئے، اوریجنل گرام ئے۔ ما اے چارجر بنائینگ ءَ اتکاں، بلے سنگت اولی دکان چہ مارا، اولی دکان چہ دگہ جگہ ما چارت نہ بنی۔ روگ ءَ اتاں، گتا۔ زال منی سا چادرے گرگ ءَ۔ سواگتم، سواگتم۔ چی؟ فوٹو کشگ ءَ دئیے بدیں ترا۔ بیا، بیا ترا دئیگی دیں، بیا۔ من نوکین دور کو شے بجا پر دیں۔ چیچو کہے گے چادر؟ ارے کوئٹہ 400 ئے، روما۔ کوئٹہ 400 ئے، من 350 دورتا، تو 400۔ کم چوڑی آتی ہے۔ ہاں، دئیگی بدیاں؟ کینے تو کم چو چلا جاپی رنگا۔ راکم جان۔ یا پٹے، صاحب ہی بولے کدی کدی چل نہیں۔ ترا دئیگاں، نہ روگا، داتا چگا۔ گڑا چون ترا وش لگا گئے؟ اچھا، منی مولا نشتہ نہیں، منی نکاح پر دیر کی۔ جلدی کر، دیوا۔ ارے جان، مہربانی، مہربانی۔ چو بل چہ؟ اے وڑے روچ ئے نا، اے دوئے کار نیا۔ روچ ایسا پڑتا ایسا۔ فون کتگاں، سر شما کجا؟ شما دیما، دیما کجا؟ شما روگا، روگا کجا؟ شما روگاں۔ روٹی گپتگاں۔ چی گوشگا ئے؟ تو سلامتی گڑا۔ وش ئے؟ خیال کنئے وتی۔ بس بند کن۔ اچھا، چوش ئے۔ آخرکار ما وتی منزل ءَ سر بوتا۔ سلام، امید شما وش جوڑ برابر ئے، اللہ شما وش جوڑ سلامت بکن۔ ما چی کتا، کسانی ولوگ بنائیں، زاولا چادری کے۔ وہی، اچھا رست رہا۔ ما میٹنگ گوشی کہ اوریا یونٹی ئے نا۔ اور اوری یونٹی ئے، آؤ۔ یونٹی ئے۔ بالکل۔ یک چاپی، یک دست ءَ توار نہ۔ تو شرفدار چاروکاں، چو شما چارے ما چادر مادر گپتا، پدا ما اتکیں وتی منزل ءَ، اے مئے جاگہ یار روچیگیں۔ ادا من نندہ مرچی ما ایسر نشتگ، روم ءَ ادا پچ کتا نشتا، ماشاءاللہ، یا تو کوئی تے، واہ یار۔ اے دوئیں ٹک ٹاک اپلوڈ کنگا، ہما یار اپلوڈ بو؟ زبردست۔ سلامتی شما چارے بے سر بے پاد بلوگ، اور امید ئے شما وش بیت، اور چینل لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، شنگ کریں، وتی وتی کشگانی خیال کریں، اور سلامت باتے، ہر کجا سلامت باتے۔